Босьтӧ жӧ, босьтӧ, горшка-то, там чӧскыта. Вӧзйисӧ товар и корисӧ босьтасьны. Этадз керисӧ не только кузьвинса, но и быдӧс вузасиссез, кӧдна локтісӧ арся сельскохозяйственнӧй ярмарка вылӧ. Ми локтім Кузьвасянь, сякӧй берсясӧ вайим, деревенскӧй квас вайим, шаньгаэз деревенскӧй, вурун вайим, тшакыллез вайим, сякӧй гӧрдзӧмсӧ вайим. Вот уж тырдоз дак тырдоз. Арся ярмарка вылын вӧлі быдӧс, мый бы коліс босьтісьлӧ. Парниккезын да огоречын быдтӧм карч, быдкодь быдмассез, чӧскыт стряпня, сур да квас, кӧдӧ перыта босьталісӧ чӧскыт юансӧ радейтісь отир. Ме босьті шанежки грибные, босьті картофельные, эшӧ босьта молоко деревенское, эшӧ сур босьта. Уна горт пода да горт пӧтка ярмарка вылын эз вӧв, но эта направленнё сьӧрті ӧні мунӧ паськыт удж. Фермеррезлӧ бура отсалӧны, отсалісӧ таво и Баяндиннэзлӧ. Мийӧ важын ни занимайтчамӧ, но крестьянскӧй, ну, больше 10 лет. А сідзи фермерскӧй хозяйство осьтімӧ. И занимайтчам не только порссезӧн, миян эшӧ мӧссэз, куканнез эмӧсь. Но мийӧ ӧні поддержка ми получитім ӧддьӧн бура, Юсьвинскӧй районісь, спасибо ӧддьӧн ыджыт. Но одзжыксянь пондім занимайтчыны порссезӧн, и вот порссезӧн эшӧ занимайтчам. Не, миян широкӧй порода, и ландрасыс эм, и дюрокыс эм, и крупнӧй белӧй порода. Вот, потребностьыс ӧні в основном мяснӧй порода в основном, и пондім выращивать, ну, вот сійӧ ландрас. Бура босьтісӧ, вот, 10 голов кайӧтім и почти быдӧс. Ландрасся татӧн вӧлісӧ нельки немецкӧй порода порссез. Гыриссез нійӧ босьталісӧ, а челядь любуйтчисӧ, кыдз и уна мӧдік горт подаӧн, кӧдӧ сьӧраныс вайисӧ фермеррез. Нынешняя ярмарка отличается тем, что гораздо, почти что два раза больше с поселений пришло участников. Представили разнообразную продукцию, в том числе и мясо есть. Поросят, живность, продукты, значит, овощи, яблоки. Посмотрите, всё, что здесь можно найти в нашем районе, то представлено на этой ярмарке. Продукциясӧ эта ярмарка вылын представитісӧ Кудымкарскӧй районісь быд поселеннё. Вӧлісӧ и ылісь каррезісь вузасиссез. Это плодово-ягоднӧй питомниккез видзиссез да мош вӧдитіссез. Ӧддьӧн бур, уна товар, уна народ. Басӧка йӧктісӧ, сьылісӧ. Сёян-юанся, ягӧд-тшакся татӧн вӧлі и паськӧм-кӧмкӧт. Верх-Иньвенскӧй сельскӧй поселеннёись инькаэз радуйтісӧ асланыс кыйӧм половиккезӧн. Меным эта мероприятиеыс ӧддьӧн гленитчӧ, и ме ӧні понді волыны татчӧ и тулыснас, и арнас. Ме любита быдӧс стариннӧйсӧ, любита стариннӧйсӧ, чтобы сохранитчис, чтоб сійӧ продолжали быдӧс. Отир Тырдоз вылын карын и босьтасисӧ, и шоччисисӧ. Гажа выступленнёэз да орсаннэз вӧлісӧ лӧсьӧтӧмӧсь кыдз челядь понда, сідз и гырись йӧз понда. Вот все вот эти действия ежегодные, да, эта традиция объединяет людей. Да. Объединяет. Вот у меня на столе вот это, а там вот это, на будущий год я сделаю. Арся сельскохозяйственнӧй ярмарка вылӧ ӧксисӧ кыдз уна вузасиссез, сідз и босьтіссез. Тырдоз таво вӧлі берся вылӧ. Сійӧн пустӧн некин эз мун. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».